It is now your and my turn to make history by committing ourselves to the economic empowerment and emancipation of the Ovaherero and Ovambanderu during our lifetime. Ombara Otjitambi Ohahende Vekuii Rukoro wa kwatwa mOtjiwarongo kongombe ya Ketji ondondu Sahara. Manga Kaoronga ometjitupu ya kundu omurongo, Kaoronga yorombo anda na ngana Katjiviko, ozondume wa kupe hina mbendu. Komukukare wotjari na Karombinde wa Waburu, womatundu wovanatje va Mbeininga ya Hengombo, ndjo mbo tjifena yovanatje va Kambumbi, ndji ha pwire omakumakweya ya kundu. Kongonda Kambirongo ndjo ndji ri komuhona wa Kaoko, ekure ko wa Hembapu, omukova omuvi, omusea wa Hindjo ya Namwa ya Sikiri ya Tjahi ya Rusengini. Ombara Otjitambi yomuhoko, Omukwendata wa Mateve ya Hango, na Karukwa ka Hango ya Tjombetjo omukuku ya Tjumero. Ovandu mba itavera ongombe ya muhoko Kambonde komayo, aayo muno ozongombe nde hiwa povinyo. Momiramba vivari owo wanduriri wa Mambondi, imbo ohonga ve mukahoze. Ovanatje va Kaimutiwa na ya Muzeu, ovanatje va Musengwa na Hiyangombe, ongombe ya Mwatjikambi. Ovandu mba va sekamune tje kwa Tjirumba ya handu ya ko iko ya kando vavi. Tjio tjiva va kuwa tja, ova wa muno omutiti muna umwe katiti. Kondumbi ya katiti wa Musengo wa Tjitenya Tjiviyu Tjepa. Ondwa yawo ndji ya kakanga kongombe ya mbanda. Omuingona kwete, omuingona kwete nungwari twa isa omutepu. Twa kumwa twa himwa. Nungwari tu na okuposa okaende nawa okuye kako. Ondi ka tu zuvire nu katji ya zuva ngamba. Kahino matu tu ombakero pongundi kokuzuva. Okuza ngamba katji ya zuva. Twa zepaisire omuatje omunene otjomuhoko, Ombara Otjitambi. Omuatje ingwi wonganda yawo. Omuatje ingwi Omumateve, omusya wa Ngweipinge nomusya wa Ngwendje ngwendje wana amuherero. Pa wizira omuatje ingwi mena ovandu va kuva mbo vare. Imba wondwezu ondaura ndji ha rondo ketambo rongombe ai ri ongombe. Twa zepaisire omuatje omunene, omuatje wovandu vetu. Ii, tu ri mba mOndongora, tu ri mba motjimbuku tjozondu za Muyemwa, tu ri mba mekwamo ra Kapehuri rozombambo ovikonya, tu ri mba, tu ri mekwamo ra Kapehuri rozombambo ovikonya, opu tu ri. Muatje wovandu vetu, matu twa omuatje kovaingona veṋi, matu twa omuatje kovahona veṋi, wa isanenwe na tja wo, ovahona, omuatje wa Kumbiya Mutambo u ri mbo, omuatje wa Hiyakeyambwa na Hiyakeyambera u ri mbo, omuatje ngwi wa Renate, ingwi wa Vesevete wOzombombo, wa Tjipora tja Mata u ri mbo, omuatje wa Tjiho tjomutondorira u ri mbo, omuatje wa Ndisiro wa Kandovazu u ri mbo, Kaingo muhongo rupupu. Omusuko wa iya muzeze, ee i ri mori. Kamwaha wehoro na rangura orutemba, ewanda rino ndjavarere wa ndiri kondana kotjimba. Ungangwa tja Mahamatja u ri mono. Mwindjo onganda ari kuya ri mba ya ka utoze modere kwa kandja. Kuka kwa indjo onganda u ri mba. Mwingo Okahandja ovitoto ari ohambi ya Kahandja. Omundu ngwa kanangure. Ngu mu vaka ka uno oukambe oikatjikwa tjike mburu siepo kwa mozorena mona mwingo. U ri kongoro yoka, yo tjaikora nai. Iya, ombemba. Oya, ovandu mba, mehi mwi, mokati ka imbo ovengi. Ovarumendu mbe ri koukambe. Nu kaviṋa vyetu mbyokuri, okukavira no, otjira iki hai matji rekare kombanda kandjire ko ri kandjiriro. Imba wa kanatwa mena kutja ma ku hara ovanga okutja kanene ko ri kotjiuru tjimariu. Ve noviṋa oviwa korutu. Ve noviṋa oviwa korutu. Ve noukambe ouwa no. Havana teka pere kiki. Imbi avatje. Imbi avatje. Satana tjekwao! Satana tjekwao! Omundu tjata! Rukuvi rupingena! Tjirumbukazu tja Kavere na Katanga! Ndjova tjena ndjoura! Tjata ko yokame! Ombe ya tjitumbo nganga! Ina omuro zotjira! Otji posa mozondjuwo zomutambo! Ano tja mutambusi omukwao! Mutambusi omukwao! Otja wa Mateve! Mateve ya Hango! Karuko wa Hango! Nango wa Hango! Tjiningira koyauya vorumuna, ombe ya Kandondu, ku ri imwi yozongoro, ku ri imwi yovita. Omunarumburo wa Mutambo. Indjo tu ke ku yandja komuatje wa Komuhoni. U vazise ombuze ndji kovakweṋu. Neruriri rweṋu, neruriri rweṋu. Matu ku twa kuna vakweṋu, ozombara ovahona ovakweṋu. U kayandje ouhatoi auhe womuhoko mbwi. Muatje indjo u kahaturure ndja tu mizire ndji twa tuwa ovambo kombanda yetu, indjo u kayandje kovakweṋu. Indjo tu ku tware kekururu rongombe ya katika karo ongombe porwayo apa pe he nomundu. Indjo ku tu ku tware komuatje wa Mbambara tja kurupa ongwe yovandu. Muatje wondja tu ku tware kOmunarumburo wa Mutambo. Indjo tu ku tware ku Komuhoni. Indjo ku tu ku tware kombara ndji twa ina yomuhorondo kombaikiha. Ovonga komakura. Omutwezu ombaiki yandje ha yenene movandu vakwao. Wondja tu ku tware kovakweṋu muatje, noruveze rwa yenene. Indjo tu ku tware ku ma ku rara ovahona vetu avehe. Tjazumbo u yende amo karisa ombuze. U ve raere kutja twe vanga u katwase watjo. Muatje wondja ko purukutire tjimanga kutja wa tira ye mworu o hina kutja. Indjo u yende kovakweṋu, opuwo oruveze rwa yenene. Opombono mupurate nove ngu ri pokatana ko kakore komambo mokati ka imba mbe ri koukambe oupuka mupaka heruro omundu kondundu konge aka utupuka muno, omuatje omukazona onganda aza mwe. Omuatje wa nakira mwe. U ri kombanda ongoro ndja sana koro eru nai. Iya, okutja nga hino nambano hi ya riro ovita, ovita. Honda. Omusi wa omundu ngwa ire movitambi vyetu mbi, ovanatje va Kaorika ora hapo, omusia Kamandje kwa Ngombe ya Mukoto Ndume, omusia tate wa Tjitenda wa Ngombe wa Vihore kwa Mboro wa Kapeko Kamatjiyambi, omusia ovanatje va Muyoro wa Kapanda kosengo ondwezu, omusia ovandu va Ngove ya Hawanga. Ovandu vetu va tjiyete ovandu pomunda pa pondero kombero nomba. Wa ita mba nongo, ovandu va kapuwa. Una tjo wetu nyama. Yorombuve. Etja. Ekwani. Wa eta mapaya kuna kuma ukara kuna kuwira, ku mendu wa tjambia kutana kwa mwondo kwa mwa pita. Nduko muto mukwauma, wa konya no komando tjimbo, ovikando ovingi. Wa eta muno mapomba pondo. Ongeyama. Ongeyama. Otjipuka. Tja tu ye. Omaonga. Mba irekera ri, hati amatemba, mba twara omuhona, mba katwa komuvanda wao. Kwa kuhanga. Mba kayandja koruvendu, va kasira ave hepura pezuko. Nai mba kotora. Ene mba keya pokombanda ndji pa ukurira. Nai mba tuta rongo kwa hapo. Maka sirizi weko ihe. Maka sirizi weko. Okamuhimwa. Orombanda. Otjiveta. Otjiveta. Amuhimwa. Orombanda. Otjiveta. Amuhimwa. Amuhimwa. Orombanda. Mu twareye. Tu twareye. Omuhona. Ema undjwa. Ema undjwa. Oveni. Oveni. Kave po. Ondjou. Ondwezu. Ondwezu. Ondjou. Ondwezu. Ongeyama. Ongeyama. Otjipuka. Tja tu ye. Omaonga. Omaonga! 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 Hima! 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 Ondwezu! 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 Hamaita! Ondwezu! Hamaita! Ouna tjo wetu nyama. Yorombuve. Etja. Uwo. Ekwani. Ina. Howazi omatwena kuyo. Ongombe. Ongombe ndoke marara. Anguri. Ya kwa ruma. Tjipandera. Ya kwa rondo vengi. Ongombe ananda. Mukandjera mena. Avaruhuna. Avako vinenge. Kondo karora. Hava na tjikambura otjimbimbi. Ombimbi avatje. Ombimbi avatje. Otjana tjekwao. Otjana tjekwao. Omundu tja ṱa tjikuviru pingena. Tjirumbu ka za tjo Kavare na Katanga. Tjovatje na Ndjoura, tja ṱa ko yokame. Ongombe ya Tjitumbo nganga. Aino muro tjira. Ipo za muro ndjozo mutambo. A na tja mu nda musia omukwao. Nda musia omukwao. Wa tjiwa. Mateve ya Hango. Karuko wa Hango. Ngamaka ondje. Amu kapukuta, mu yeta muno ngwi. Mba i mwana hamove. Mba i mwa Kazerovengwe, kuirimana mba mbo kati kovomba ndero ngu tjiwa. Okambo yomuatje wa Kangundero ndungu wa Kapuwo. Otja mutera kono urikire omba ingi ho kambura ku yo. Ma tjiyete omuatje wa wana Mukaandi ngu matu ha kutja tu hirire, kwene rotjipuka. Omundu tjave ha kura okambo. Kwetu oweṱe oviṱenda, ombunga iri kongo sema i ya ngunda kuoko kwe kuposa tjiposa tje. Wetemba mati yende nomutenge kotjiṱuve mu tatoora, tatoora omutenge omunene, omuzandu omurumendu. Isire. Mba raera kuri omwe uri, mba tja me hungire mwatja wa Rukoro wa na mukandi ngwi, ngwa wakatji uvosengo. Orukoto rwa mbara tamba mave ya ovandu, maze pundu ozongombe monganda ya Hukwe, mu na muvarara. Ovandu ovaviha huyo ndenyeka, mbu mave vere kovandu vozongoro kovaenda. Ovandu mba tjirwa po. Wari oviṋa vivari, wari omundu nu wari ongombe muhuka wa Kaore. Mbona mba kapita. Ati omwe suvire. Tja zu mbo, ingwi wOvambanderu wa kongorera omukwao. Ndino ndi tji twa kurama mba, ombara yOvambanderu ya pakerwa erero. Ndino ndi matu paka ombara yOvaherero. Ami pu mape ndji yarisire aayo ombara yOvaherero wari a kurama mbo okuundja omukwao, okutja ovandu mba ve ri mbo okuundjasana kutja tji va zu mbo ve kaondje pamwe. Tara kutja ngwina ongwa tenga okuṱa, posi kutja ngunda ke ya pakwa, we ya okupakwa ndino ndi, omusenina okuṱa wa pakerwa erero. Okutja ovandu vevari mave undjasana. Tjiwaṋa tjOvaherero nOvambanderu, tjiwee kutja oviṋa mbi vya so oku mu honga oviṋa, okutjiwa kutja mwa zire kumwe, eṋe otjiwaṋa tjimwe. Omambo omasupi nga uriri, hi na kuhauka omure. Karee nohange. As I said most of the things at the memorial service. Dad, I remember at Mom's memorial, you promised to avail yourself to us when we needed you the most. That you would be waiting for us with open arms when we came running to you, be it to advise us, to console us, or to lift us up when we fall, and to play the role of a mother to us while being a father to us. Today, before we finally lay you to rest, I want to promise you that I will be there for Vitjitua and Vato. Whenever they need me, I will avail myself to them, no matter the hour. When they come knocking on my door, I will open. At the same time, I want to promise you that I will be the type of father you were to your grandson that was born 4 days after your demise. You have brought Mama Dina into our lives for a reason. As much as she was your wife, she was also a mother to us. And she will continue being a mother even though you are no longer around. Dad, I remember you telling me the words "Ṱa u suverwe", which translates to "die so you can be loved". And I can finally say now with my own eyes what those words meant when you said them. I am grateful you have prepared us for this very moment. Tate, omuvanda wonganda yoye komutukururu. Me tira mongomi, ororo rikende kako. Embo ndu ri tja: tji tja horo, tji purwa ina, nangwari owatjiri. Tate wandje, eyuva ndu wa kokere, ovandu mbu va ri pwena iṱe oombo va mama, okuzira komuṱiṱi nga ndu komunene. Nu tjinene, me vanga okuyandja ondangi nondengero yapeke ku Omo Isaac Tjombonde, because he was the same person you specifically told us to run to if anything were to happen to you. And really, you were right in that regard, because Omo Isaac has been nothing less than a father to us. Tate, omuvanda wonganda yoye mba tja me tira, posi ya eyuva ndu mbi koka, me yaruka konganda kokatumama, mbi kasuve pozombaze za mama. Vandu vetu, ocorona mai ze potjiwaṋa tjOvaherero. Me riheke pwena iṋe, tjimuna tate tje riheka pwena iṋe. Katu yende kozonḓiro, ndu ze tu wire komatumbo. Ngatu ritjaere okuyenda kozonḓiro nomikandi pekepeke, arikana. To conclude, I would like to give a vote of thanks to every single person who was involved in making sure our father, Ombara Otjitambi Rukoro, gets a befitting farewell. Your efforts are not in vain and are much appreciated. Kaende nawa, tjiuru tjomuhoko. Kaende nawa, tate wandje. Nu kaminikirire mama wetu. Till we meet again, my king. Omukuro mbwe hi na kusora okukatuka. Oruuma maru yaruka koruuma rwehi ku rwa zire, nombepo mai yaruka ku Mukuru ngwe i yandjere. Oweṱe ovambangu novozonganda komurungu woye. Kombanda yehi ominyo vyetu vi ri otja omuzire mbu hakahana okukapita. Aleluya, aleluya, aleluya. Omuningandu ngu na Mukuru. Omuningandu ngu na Mukuru, wa Jakob ne mu karere, mokuripinda ku ye mauru, avihe wo vi kondjise. Asuta ira no muri munji mu kari ndato. Ira wa wa na wa rubu mu rubu.